Khrista nung temeim atianutsürtem, tanüba koi naka, Tsüngrem külemtsü asoshi, tesem balala aser pei kidang, iba media reprangdaki, nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pelashisa agizüker, aser ajak dangi Yisu Khrista asoba tepela benjongmong salem bener arur. Tanep iba shilem agitsüsa, asen leniri kü nem iba maongka tulu agütsüba asoshi, kanga dang pela süda, aser Tsüngrem tenüng sanga notaker, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Lenitsü asoshi, Tsüngrem o ka yamai azünger, Lipok kaket nungi, tapu 1, tekong 26. Aser Tsüngremi ashi, asenoki nisung asen ama, asen mesükba nung yangludi, aser tzüyim angu madak, aser anüng ozü madak, aser kiset shiruru madak, aser alima ajak madak, aser ali nung ayazüba ajak madak, parnok kibur sang. Aser Tsüngremi pei ama nisung poktetdaktsü. Ano maneni, Osang tajung Johan tapu 3, tekong 16 yamai azünger. Kechiyong Tsüngremi alima oda meim nung, shirisa pa dak amanger, mesamatsü saka teti taküm agütsü, pai pei ajaso chir agütsü. Sarasademdi. Temeshi tematiba tulusang takosang Tsüngrem, tanep iba tebur tajung anepdang, nai maongka tulu agüja, Kibuba ne temeshi sabang mano notaker, ne o ka jembitsü bener arutsü nungji, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür, ni tashimait, aser teraksa kidang sünga lir, saka Kibuba Yisu, kü taküm tazüngla kümdakjang, ne sentsüwangshi jungka yatodakjang, ne temeim jungka yatodakjang, aser ne chir iba o angashirtem ajak, Kibuba tanela nung temoatsü ngua, ne temeim indang aroka angateta, metettsü asoshi Kibuba nai amshiang ni ta, kü taküm teraksa, ne ket nung bendanga agüja, Yisu tenüng nung sarasademer, ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tetenzük nung Tsüngremi anüng aser ali poktetdaktsü, aser yangji kechisarena ajak pa kü daki yanglu ta asenok ajaki meteta lir. Item ajak madak, tematiba jenjang nung Tsüngremi asenok meimchir yangluba asenoki angur. Tsüngremer creation mapaba ya kodang asenoki reprangdangdir, jenjang ana nung pai yanglua lir. Aser mezüngbubaji asenoki reprangdang arabangla, anüng ali ita anü peti nung, tzüyimtsü mapongtem, aser süngdonglidong, aser ayazüba shiruru ajakji, Tsüngremi pa o tashi ajanga yangluba, poktetdaktsüba asenoki angur. Anungji kechisarena ajak ya Tsüngremi pa kü daki yanglu masü, saka pa o tashi nung poktetdaktsüba aji asenoki angur. Saka asenok meimchir kodang Tsüngremi yanglu, Tsüngremi pa teka agi tebur junga asenoki asen mesükba nung asen ama meimchir yangludi ta aser yangluba asenoki angur. Anungji kechisarena ajakji pa o tashi agi poktetdaktsü, saka meimchirjibo pa teka agi, pa ama, pa mesükba nung, pa temulungjang, temeim mulungjang inoka, asenok meimchirtem yangluba asenoki angur. Anungji Tsüngrem temeim mulungjang yang inoka, asenok meimchirtem yanglur Tsüngremi kanga dang meim. Saka meimchirtemi pa anema apuso, meimchirtemi tai mena, meimchirtemi aiben Tsüngrem tsüngdang, pai kechi makiner ibaji inyaka arudang, Tsüngrem kanga dang temulung shirangba, laishiba nungji asenoki angur aji. Anungji, Tsüngremi meimchir temenen mapatemji angudang, odang sempati ta bilem yonga mesempateter, odang jentokti ta asü yonga mejentokteter, memeimchir ta asü yonga odang meima toker, kechiba ta süra bangla, tiyangludang yongi, Tsüngremer temeim temulungjang inoker, asenok meimchir yanglua asü nungji, Tsüngremi sempati asünga mesempateti asenok meimchirji liasü. Anungji Tsüngremi Lipok tapu 6 nungto sasa süta, kechiba alima nung meimchir ya ni yanglua saka, meyanglua sang tajungba sa. Kechiaser iba ama temenen inyaker saka, ni odang jentoka toktsüti asünga ni jentoka metoktsüteter, memeim li asünga odang meima toker, anungji oda mezüng yongi meyangluang tajungba asütsüba sayata, Tsüngrem temulung shirangba indang laishiba nungji asenoki angutsü. Kechi agi asenok meimchir ya, pa mesükba nung yanglu. Asüa jena ajanga asü, tebur ajungba ajanga asü, chakla yimya tapu balala inyaksangshia ajanga, Tsüngrem mesükba nung yanglu asü. Asenoki reprangdang ngerabangla, tajung majung na metetba conscious nungji Tsüngremi asenok pa mesükba nung yanglua lir. Anungji aibelenertem, ashiawertem, kelak kepungertem, Tsüngrem anema apusüba nüburtem, aiben temenemena, aser razükrak tema, taka tait kümer aliyonga, parnok mulungjang nungji aiben taitsüba ka lir. Ya ti masü akodi, majunga akodi ta, inyaka ka, pei sasa, pei aitsübaji teti lir. Tsüngrem mesükba shisatsü ka, asenok pa mesükba nung yangluba baji, iba baji lir. Asenoki odang metetaka odang aibelener, metetaka odang aor dang ashi, Tsüngremibo ya majunga koti ta metettsüba shisatsü inoka asenok yangla lir, aser Tsüngrem mesükba nung yangluba kuliba baji, iba jagi asenoki meteter. Tsüngrem mesükba nung yanglu nungji asenok meimchirji, asenok asoshi kechiba laka maongka lir, asenok asoshi kechi tajung lir, ibaji kodang asenoki repranga bushitepdangdir, Tsüngremi, asenok mezüngbuba nung Tsüngremi asenok den jembiteter. Aser ibaji Luk tapu 1, tekong metsürti nungji jangja jangja angutsü. Kotak tenyar Gabrieli alua agi, Mary den direct jembiba indang asenoki angur. Tsüngremi Abraham den jembi, Tsüngremi Isak den jembi, Tsüngremi Jakob den jembi, Tsüngremi Mosa den jembi, ta asübaji asenoki angur. Anungji asenok pa mesükba nung yangluba maongka temoatsü kaji, Tsüngremi asenok den jembiteter. Tsüngrem den asenoki sensa ka semteter. Tsüngrem dang asen tebilemba khuretem shiteter. Iba temoatsüji ka lir. Tanabuba temoatsüji, asenoki reprang tangerabangla, Tsüngrem Khrista nung nisung aküm. Aser ibaji, Johan tapu 1 tekong 14 nungji, Oi shi aküm ta shiba, asenoki angutsü. Anungji, mesüka yanglu nungji, temesüktepa sü nungji, Tsüngrem jagi, asenok meimchir ama, nisung kümer alima yarua, asenok den aliba, asenok dang sayua, asenok den külemi aliba, iba temoatsü maongkabaji, pa mesükba nung yangluba temoatsüji, ano ibaji ka lir. Tasembuba nung, Tsüngrem tanela asenok rongnung aser asenok dak teti alir. Kechiaser Johan tapu 15 nungji reprang tangerabangla yangji asenoki angutsü. Anungji Tsüngremi asenok pa mesükba nung yangluba temoatsü maongkaji pa teti asen kibong nung alir. Pa teti asenok dak alir, aser asenok den jembir, aser asen ama küma, asen den dak ajak pai meteter ta asüba, iba temoatsübaji asenoki angur. Anungji, item kulitem ajanga, Tsüngrem asen den tesendaktep, Tsüngrem aser meimchir tesendaktep, Tsüngrem aser meimchir temesüktepbaji, iba jagi kuli sayur ta asübaji asenoki meteter. Saka ano Tsüngrem, asen tiyanglusang Tsüngrem, aser asenok meimchir tsüngda saku mesütepa tetsüngda ka lir, aser ibaji kechi ta asüra banglang, Tsüngrembo pa sasa liteter. Kechiaser pa tematiba Tsüngrem, pa ajak takoksang, pa tiyanglusang aser pa kibur, anungji pa sasa liteter. Saka asenok meimchir pa mesükba nung yanglua kansa, asenok taküm alitsü asoshi tiyanglur ta metaloker asenok alir. Asenok sasa asenok alitsü makok. Asenok sasa minute second ka danga asenok taküm litettsü makok. Anungji Tsüngrem aser meimchir na tetsüngda kaji Tsüngrembo pa sasa liteter. Saka meimchirbo taküm alitsü asoshi tiyanglur ta metaloker alir ta asübabaji asenoki meteter. Tsüngremi asenok kümzüktsü inyakba sentongji kodang asenoki reprangdangdir temeim agi dang sünga lir. Anungji pai asenok kümzüktsü sentong temeim mapabaji ibaba nungji asenoki tatsüka tanep asenok den shisa dangner. Asenok ajaki metet, asen Tsüngremji tatem maka, temeshi, tulusang aser tiyanglusang Tsüngrem lir ta asenok ajaki meteta lir. Saka pa alimai arua taküm aliba aser taküm lia tembangba yimyaji kodang asenoki reprangdangdir, teküboktiba jenjang nung pa alimai aru, aser tematiba timtem ajanga pa asüba asenoki Laishiba nungji angur. Isaiah tapu 53, tekong 3, 6 nungji kar agiteta reprangdangra bangla, pa sensa masatsüba, jentokba, teja shianguba, tushia pemba ta Isaiah züluba nungji asenoki kanga dang jangja shia angutsü. Anungji asen Tsüngrem item ajak timtemji koma süra bentsüsa aküm, na? Pa tematiba Tsüngrem, pa tiyanglur Tsüngrem, pa kibur ser nung ya tashi, tejashi, timtem, tekangshi, tongrong sensa masatsübaji, koda ser asen Tsüngremi abentsüsa aküm ta asübaji asenoki reprangdangra bangla, Tsüngremi meimchir dang tai metoktet. Anungji pai item ajak abentsüsa aküm. Aser ibaji kodang asenoki jembiyonga aodir, iba oji asenoki tali jangja angatettsü. Tsüngremi meimchir dang tai metoktet anungji, item timtem tushi ajakji pai abentsüsa aküm. Tsüngremi meimchir pa mesükba nung yanglu, saka kodang meimchiri pa mesükba ama melitet, pa anema apusu, aser temenen mena pa nungi tsük, kecha yakia mesüngdaktsütetba Tsüngrem aser meimchir tetsüngda nung ongdang tulu ka atok atok, tazüngla tulu ka atok. Anungji Tsüngremi kanga dang meima aliba meimchirtem to sama tsütsüba dak alaka tanga kecha lenmang maliasü ta asübaji asenoki meteter. Meimchir temenen nungi tsüker tasü alibaji taküm tenepen agütsüdi asünung alangzüktsü nentaker. Alangzüktsü asoshi meimchir rongnung tetemsü shinga mali. Kechiaser temenenpuri temenenpur alangzüktsü makok. Aser odang meimerji takümji aipelenaka, takümji tenepen shilanga odang agütsüdi, taitokdi ta südi asünung Tsüngremji ochi Tsüngrem, pa yazütsü makok. Anungji asenoki Lipok tapu 2 tekong 17 nungji reprangdangra bangla, Tsüngremi Eden tsüki nung Adam dang kechi sarena, ajak ya madak kibur na, nai koma inyakner, koma chachimner, koma benshiner ajakji ne mulung, nai inyaktsü akok. Saka atsü tiyong nung süngdong ka lir, aser iba nung jagi dang, iba süngjangji dang agizüka teji. Kodang nai ibaji chitir, atangji na asütsü ta Laishiba nungji shia lir. Na timtem lir kur, na lentongi lir kur, na tesama chiru lir kur, ibajibo teji no ta Tsüngremi ashi masü. Saka indang indanga ozüng ka agütsü. Kodang nai ibaji chitir, atangji na asütsü, anungji ibaji teji ta shiba asenoki angur. Tsüngremji yazütsü makok, kechiba jembizüka yutsüko, tesadang ojang tesangdang ka danga yazü yapongtsü makok. Anungji Tsüngremi meimchirtem dang, oda meimerji ojangar, ni aji shia lir ko tatok agütsüdi ta asünung. Aja, Tsüngrem ochi Tsüngrem asünung ibaji tamakoktsü liasü. Asenok meimchiri kela sepla sepshiradi. Ozüngji asenoki yanglur, tiyanglur yang ano ozüngji raksar. Ozüng tajung ka yanglua yur, saka tejak repranga, tashi tawer, temeteter, shisashir tsüngdangbo. Ano iba ozüng to, iba ozüng jiki malenli ta kümatoker. Meimchir dak sepla sepshiba lir. Meimchir dak ochi mashiba lir. Saka asen Tsüngremji ochishir Tsüngrem ta asübaji asenok ajaki metet. Anungji Tsüngremi atangji na asütsü ta Lipok kaket nungji shia li nungji, yamaji Tsüngrem yangji yazütsü makok. Kümzükdi asü nunga alangzüker mali. Taitokdi asü nunga Tsüngremji ochi Tsüngrem ta asüba ibaji asenoki angur. Anungji Tsüngremi meimchirji meimer, taküm tenepen agütsüner, saka pa ochi Tsüngrem tenangzükba ali nungji meimchir juda samatsütsüba dak alaka tanga kecha option ji maliasü. Anungji pai iba mapa nungji pa tatem makaba temeim to iba ongdang iba tetsüngda jagi ai aser meimchir nem tenepen taküm agütsütsü aser Tsüngrem den longjemdaktsütsü asoshi kümzüktsü sentong ka pai renemba aji asenoki angur. Anungji iba sentong atalokdaktsütsü asoshi mapang balala nung, Tsüngremi putu balala nung, meimchir balala nem item ajakji metetdaktsü, pa temeim sentongbaji metetdaktsüyonga aru aser mapang tatong nung ibaji atalokba indang aji asenoki angur. Anungji Tsüngremi meimchir kümzüktsü renemba temeim sentongbaji asenoki reprangdangra bangla, Eden tsüki nung tenzük aser kangki tonung iba sentongji renemba asenoki otsü nungji aji asenoki angur. Mati tapu 1 tekong 17 nungji asenoki reprangdangra bangla, Abraham nungi tenzüker kangki tashi nungji putu lir ana aji asenoki angur. Abraham nungi David tashi nung putu 14, David nungi Babylon tashi nung putu 14, Babylon nungi Khrista putu tashi nungji putu lir, ter pezü ta. Yamaji Tsüngremi putu lir ana tashi meimchir dang meima inyaka aruba iba chirprang tangera tesüngmangtsü lir. Meimchiri tashi anga aru masü putu lir anaji, Tsüngrem anema dang. Aser yamaji ozüng raksa dang meimchiri liaru, saka Tsüngremi putu lir ana aremzüka temeim agi dang, meimchirtem dang sayua aruba aji asenoki laishiba nungji angur. Saka Tsüngrem temulung kanga shirang, meimchir mapatem ngur Tsüngrem temulung shirang dang, Ezekiel tapu ana tekong asem pungu nungji kar agiteta reprang tangera bangla Tsüngremi meimchirji koma la ta pa ya shibaji, meimchirji tashi manga, anema apusuba, ozüng raksaba, mak mane temulung temerang danga ta, Tsüngremi pa meimchir mapa ngua pa temulung raksaba, meimchir ta akaba tamajung temji temji lir ta Ezekiel kaket nung ashiba indang asenoki angur. Asenoka asenungbo, asenoki joko, ojanga ta jentoka toktsür lila, mesüra bangla sentoka toker lila. Saka asen Tsüngrembo yamaji kodanga masü, asen Tsüngrem temeimji yamaji kodanga masü, asen Tsüngremji tashi anga dang, tajung inyadang meimli, tashi manga dangbo toktsüli ta asüba, iba temeimji apemba Tsüngrem masü. Saka mapang ajak nung putu lir ana tashi aremzüka meima aruba Tsüngrembaji asen Tsüngrem lir. Asenoki tashi maka ka pai tayatok, asenoki pa anema apusua ka kolar ta pai asenok dang temeim sayubaji iba ya tesüngmangtsü lir. Anungji asenoki iba temeimbaji angatettsübaji aji kanga dang tongtibang lir. Aser pai inyakba mapaji asenok gerbang tangera bangla putu lir ana tashi aremzüka arur külen, joko tatem nung ni temenen lima jagi luti, kü taküm ni parnok asoshi bendanga agütsüdi ta Tsüngremi mulungtepba, asenok meimchir kümzüktsü asoshi tatem nung paiba taküm bendanga agütsübaji tesüngmangtsü mapa lir. Atianutem, Tsüngremi inyakba mapa ya kodang shisadangdir, asenoki asen chir, kanga dang tashimanger, kanga dang asenok anema pusür, jashir, aina toker, odang zükner, aser teka mekangdanger, saka ladak aser padak mezükteti, asen sasa asen dak tejashi nung asen dak azükba mesüka, asenok meimchir dak azüktsü melena, meimchir merenshitsü melena, pa sasa pa merenshiadi ta asübabaji asenoki angur. Iba temeim ya kechi den asenoki asadangtsü. Tsüngrem temeim kechi den asenoki metemdangtsü. Iba temeim bener tanü pa alimai asenok kümzüktsü asoshi arudaki. Anungji iba temeimji asenoki bushitettsübaji ibaji kanga dang tongtibang lir. Atianutem, meimchir temeimbajibo ken asoshidang, junga alidang meimer, mejungi lira asenzüka toktsür. Tanü asenoki asen putu nung reprangdang arabangla, Bible nung aiben, tsüraburtemi atianui, kin kitongi, tashi mangaba yong, sentsü tali atsüba yong, aser yamaji tesümangtsü mapa tamajungtem jenti inyakyong, tang nungi ozü chir masani, ozü kidong masani ta jentoker ta ser osang kaket nung atokba asenoki aiben angur. Meimchiribo tajung asüdangbo meimer. Saka tamajung mapang nungbo sentoker aja. Saka asen Tsüngrem yamaji masü. Asenoki aibelenaka, asenoki Tsüngrem jashidakjaka, pa temeim melungjang inoka asenok yanglu nungji, pa ya asenok mesembateter adi, pa ya asenok mejentokteter. Iba temeimji koda tulu, atianutem, asenok timtem tia nung alidang, asenok mekamai tia nung alidang, asenok sensak tia nung alidang, sentsü tsübanger alidang, koda masüba jenjang nung kala, ashiko tembartem ya tembar ata mejaner. Mesüra atianu ya ozü atianu ata mesüner nung koda. Saka asen Tsüngrembo yamaji masü. Pa alima yarubaji, jentoka aliba purtem itemji agizüktsü asoshi pa arur. Pa temeim tuluji bener na aser ni alangzüktsü, ni kümzüktsü asoshi arudaki. Anungji, tanep koi na kati iba osang angataki, asenok ajaki, Tsüngrem temeimji bushiteta, taküm iba Christmas yabo amongtsü merangdi ni ta asüba, tanü biba o ajanga, asenok ajak ayongzüker, Tsüngrem o ajanga, tangashir ajak moajang.